Mais tin lai, oke, ka wot, ka mo, ka fe kan talali ben he. Ka neman ka nabe mi molok fa molok feu. Ije oke, kilo nabe mnao nae, kalu himi eku minae, hi ka nabe matoe. Kalu abit nae nak amnak, pasi makahan plenat nuban. Iti tai neu bahe, kalu hi em, pisi es hai mfeki bahe ben, pisi nai mi oke tabua. Ka, bol ka tamaton lei. Una tuinsan. Abo le nako ni. Lelu ina ona binae, lelu nok hai komandante natona nak amne tenis neman, mesi bua tias afi. Kat lelu nem ina naon tenae, ina nai binae, anu ekin ale okti. Imep. Ka om fain binae. Ai binae anu ekin tupan. Ka mepu. Sonani tabon tuit nako ni. Inlof, namolok on fain nok nai Presidente Bravo. O lele hit administrador namolok, natu les lei, es ina nabe em, hai nabe em. Hai nabe em nafu mi Fatu Sinai, ina nabe em et mai lele. Ala mak he Indonesia nem hen yok au pah he nai tasi he tmabai kam na, au ka lomi. Ka au maon, au suit yo masi plen kam sa, masi moen kamu maun kam sa, au lo mau, au lo au baku. Au mon, uskol ka uhin, ka ko uhin, au palu ba au naijan i, ka pele pen kuan, ka pele pen kala e. Mas kalu meu nok ken sino lelo ak, ak nai kami ko sa kana tuin le nemi, in pa kos in bes ka ona maka of nane, ina nane hita mono tu grupo molok. Mas kalu ka ta kos nok ka tatuin inam na, na 1904. Ena ta pua Fatu Sinai, fuat atsaib nau ka bero matau ten. Selam ito ene noi batas sininan. Ha, kalu nanao mbat sina lekun, si kau skam fasilita nau, biori ka Johnson ai kita pun, ita be tau pun tin tuan. Ha, jadi non lek. Hai kan nau pun ka fat me tuna. Mas hai tonin te hai hau be, in hai moe es loni. Pun hai mihin, fat pun san haket nahi. In na hai pas batas men na. Ka hai ko ona. Hai mibala in, mas mi hai tonin te, hai sam hao Fatu Sinai. Poe na Koba, Kabuka, ala timolan hak na hai moa i. Koba uli eke. Uli eke hai moa i Fatu Sinai, in teki suale i.